नया साल भी काले है ने, मूं एक काम करूं, दोस्ता ने फोन लगाई लो यार, ताकि मल लो यार। पेला एक काम करूं, रविया ने फोन लगाई लो। हेलो, अरे रविया बोल रो कई? हाँ, हाँ, पवनेश बोल रो। अरे, मूं को आपी मल्ला था नी यार, घणा दिन वई गया, एक साल थी नी मल्यो तो यार, मारती यार। कौन मरी गयो? ओह नो! अच्छा, परी गयो यूं। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, तो आई जा नी। अरे, आपणे अटे अड्डा पे आई रो नी। चलो, ठीक है, अटे बैठो मूं, आई जा। हाँ, हाँ, काले है नी है नया साल। हाँ, तो चल, आई जा, आई जा। आज मारो दोस्त पवनिया फोन कितरा यो यार, अतरा दिन में। कोई न कोई तो लॉटरी वॉटरी खुली ही होने, मन लागी रो कई। मन लागी रो पया शेरा होने पे। क्यों? मन जो मार। ओ, कई भी हो, एक साल में याद करे तो कई हो। एक साल में याद करो तो तू तो ही फोन लगे दे तो मैंने। साल भर, साल भर याद करो, मतलब पया भी लो, फिर साल भर ते फोन भी लगाओ जी, मतलब, भैया वाली बात नी है। अरे यार, बैठो नी यार, तू ऐसी बात मत करिया कर तू, हाँ। हाँ। फेर मूं फेर एक साल की फेर बात नी करूँ, अब 24 लागवा वारो काले। हाँ, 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 हाँ। फिर बोलो, ओछी बात मत कर। काम यूं पड़ी हुई, देख, आपणे देख मलिन रहा एक साल। हाँ, एक साल। पहला तो हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर, हो गया? सब बढ़िया। बढ़िया। हैप्पी ने काल भी कर लांगा। हाँ, काल भी कर लांगा। है नी? तो एक साल ती कई कर रो तो, मारती मली नी रो तो, एक साल ती देखो, पहला तो मूं दिल्ली गयो। ठीक है। अरे, दिल्ली परी गयो तो। दिल्ली परो गयो तो। परी गयो तो। दिल्ली परी गयो तो, मूं तो दिल्ली में रो, सो मतलब, मारा काम नी जम्यो। फिर? मैं क्यो, वहाँ कई चार कोने आपणे खेती है, बाप दादा की। हाँ। वहाँ बेची खेती दी। कर लांगा। ठीक है, ते बात करियो, मोबाइल का फोन आयो। मैं कटे कटे फंसी गयो, देखा, मैं फोन लगे था, अंदर के साथ फोन भी गयो तो। मैं गयो, वाह, साला पर आया। जी, मैं अनबले फोन लगा, देख, आपणे देख, 22 में अच्छो व्यवहार तो आपणे, है नी? बिल्कुल थो, बिल्कुल। मतलब, घनिष्ठ सुदामा री मित्रता। को तो, सुदामा री को। अभी कतरा, मतलब, मलता जुलता, अभी कतरा, हाँ, मलता। मूं अनबले की रो तो, ये देख, ये 2024 आवा वारो। हाँ। तो मूं कई रो देख, आपणो जो भी व्यवहार है, हाँ, व्यवहार है। यो रेणो चावे। हाँ। जिंदगी भर देख, कमाता खाता, कई व्यवहार कोनी, हाँ। है नी? देख, आप मूं केवा वारो, अपनी घनिष्ठ मित्रता है, मतलब, तो यो राखणो के करनो? तो राखणो नी, व्यवहार राखणो यार। खत्म कर रहा है? नी, नी, खत्म नी करनो, व्यवहार तो राखणो पड़े यार। अनबले तो मूं हत्तो फोन लगे रो था ने। नकटा हो जो फोन लगाओ। अरे तो, अरे, कई रहे यार, तू नकटा री बात मत करिया कर, फिर वाह, वाह, वाह। फिर वाह, मूं कई बात सुन। जो 2024 से फिर यूं खत्म हो जाएगा, थारती मले मला। नी, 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 अबे नी कहूँ, बस। देख, मूं यूं के रो तो आप लोग जो मैंने तो जाति गलत कियो वे, कदी व्यवहार में कदी बोले गयो है, हाँ। आप लोग कदी लड़ी वड़ी वीगी वे, हाँ। वो ने खत्म कर देनी यार, 2024 में नया तौर से स्टार्ट करा आप ही। हाँ। तो एक काम करा, खत्म, ये खत्म करो तो कई आपको? देख, मूं कई रो, देख, हाँ, कई, हाँ। कई मतलब कोनी, हाँ, है नी? कई बात कोनी, मन कदी, मतलब गली, थारे बुरो बोल दियो, थारे, हाँ, झापटा मार दी वे, हाँ। तो झापटा वापटा तो खाते रहे, तो हाँ, हाँ, मूं खातो रो, अज्जो टेबल में। हाँ। थारे पड़ती भी रहे, हाँ। है नी? खत्म कर सब। ने आपणो व्यवहार देख जो भी है, ने मूं थारे देख, तू वो चिरो है के तू मतलब 2000 मतलब खत्म दिया था पया? तो यार, कितने पैसा दिया था? 2000 दिया था, तू बताई रो तो 6000। हाँ। है नी? तो तू ब्याज भी जुड़ी हो? ब्याज तो जुड़ी को, मारी बात तो ले। हाँ। वो अनबले की रो के जो भी पया है, हाँ। तू वो भी भूल जा, आपी नया तौर थी स्टार्ट करा ना। नी, नी, मैं तो नी भूला यार। भाई, वो बड़ी चीज है यार, भैया। ये नी भूली चीज। मतलब व्यवहार तोड़ेगा, मतलब पया भले। हाँ, सुनो, व्यवहार व्यवहार की जगह है। पण पयो पया की जगह है नी यार। पयो कुतरो सही रो 2 साल वे गया नी, अबे तो, अबे तो मूं देवा वारो हूँ नी तने। ये तू रोता रोता फरजो भली। नी, नी यार। पया देना पड़े यार। पया तो नो मूं भली कटवा दी जा भली। हाँ, तो भला आपणे कई सार थोड़ी ना होय। नया तौर थी स्टार्ट करना है ना यार, अभी। हाँ, यार। चलो, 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 हटाओ, पैसे खत्म। पया वया सब खत्म है, नया तौर थी स्टार्ट करांगा। हाँ। ने काल, अबार कई है 31 तारीख। हाँ, 31 तारीख। ने काले 1 तारीख है। हाँ। 1 तारीख हो जाएगा, 2024 हो जाएगा। हाँ। तो थने, मतलब मैंने था पप्पा थी काले 10000 लीधा था। हाँ। वी भी खत्म हो गया, है नी? नी, नी। दोस्तों, वीडियो बहुत दिनों में आ रही है और ये वीडियो दिनों में आने का मतलब कुछ रीजन भी था और ये इश्यूज भी थे हमारे बहुत सारे, मतलब लगभग एक साल होने पे आया है ना। हाँ, एक साल होने पे आया है। तो वीडियो बहुत टाइम से आ रही है, तो गाइज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करना। और ज़्यादा सब्सक्राइब करें। और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, क्योंकि अब हर महीने हर मंथ वीडियो आती रहेगी, आपको मतलब मिलती रहेगी। और हम दोनों का इंस्टाग्राम अकाउंट इस लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो कर लेना हमारे को फटाफट से। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री राम।